Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i ne pulotangte Indian Constitution along ketokdak Article 244(A) henlo. Bonta State Government, Central Government atum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i Article 244(A) mate Hemprek aphan aning hanghe. Bangso ajoine penang an ariso ejang atum apran amui sitame kedamnang dotanglo. Lasi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i kepapleng serakji aphan pura KANDHASDCOM, KSA, DSU pen chenglok bang 200 sose amuluk New Delhi rongsopi along chesong par-om dampluk. Lasonsi Jakhong achiklo ni 29 Durmi arni adap por 10 apor pen Jantar Mantar New Delhi rongsopi along Parliament session along Government Bill mate Private Members Bill keponvekji aphan pura Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat bang 200 sose amuluk chingrumsi kachesong par-om pluk. Pinpur tame Indian Constitution along ketokdak Article 244(A) mate Hemprek 1986 aningkan angbong ingsamjin pen chehanglo. Bonta State Government, Central Government atum thangnat ardi doklong alamthe kavedet pen apot Hemprek apharman aphan hilik ke-ot asong soluk sodak pen chesongsi penang an arat atum ahem arit kevir pen chenglok apran amui kedamnang sitame dolo. Hemprek kehang arta non an ningkan 40 plengtanglo. Lasi State Government, Central Government atum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-i nangkepapleng serakji aphan KANDHASDCOM, KSA, DSU, KRA, KRSA, KUYA, Tiwa adorbar chelangpet pen bang 200 sose amuluk chingrumsi Jantar Mantar New Delhi rongsopi along ardi doklong pen kachesong pon. असम का दो पहाड़िया जिला है, वो कार्बी आंगलोंग और दिमा हासाओ का, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। अभी तो 40 साल अभी चल रहा है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट अभी तक उनको इम्प्लीमेंट के लिए नहीं किया। इसलिए ये बहुत बड़ा अफसोस की बात है, क्योंकि हम लोग जो मांग है वो संवैधानिक है, भारत का संविधान के अंदर ही है, तो भी हम लोग का क्यों नहीं किया? ये तो बड़ा अफसोस की बात है। ये तो पहाड़िया जो जनजाति है, वो लोग को पूरा नेगलेक्ट का ये पूरा एग्जाम्पल है, उदाहरण है। इसलिए वो जल्दी जल्दी ही ये लागू होना चाहिए, जल्दी जल्दी हमको डिमांड भी पूरा करना चाहिए। आपने अभी एक सॉन्ग यहाँ से चलाया कि अब तो सरकार हमारी आगे, फिर भी अब कर दो हमारी पूरी मांग। तो सरकार अपनी आते हुए भी मांग पूरी नहीं हो पा रही। हाँ, अभी तो इसलिए तो हम लोग का जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, ये भी बीजेपी का है, स्टेट गवर्नमेंट जो है बीजेपी है, सेंट्रल भी बीजेपी गवर्नमेंट है, लेकिन अभी तक नहीं हुआ। ये तो ये एग्जाम्पल है कि असम गवर्नमेंट का जो डायरेक्शन देगा, उसी तरह के सेंट्रल गवर्नमेंट कर रहा है। Tum penang an asong pen nelitum dak Hemprek nelitum kehang, pini anta nelitum ton chelang. Pini nelitum dak kevang nangkok abang ke lalo rat akar-i rat akemang, Article 244(A). Pini anta me ilitum along Indian Constitution along nangtokpi dak same nelitum labangso Article 244(A) pini anta me chun chelang. Lasi labangso kepachun serakji aphansi nelitum pini dak same nelitum Delhi rongsopi along same nelitum vang pen nelitum chesong pon nangkoklo. Lasi pini nelitum dak kevang pen nelitum kachesong pon abang ke Hemprek apharman si nelitum pini dak kevang chok. Lasi nelitum abang ke labangso Hemprek longle tik abang ke nelitum labangso kachesong abang ke nelitum ke ingtonte. कार्बी आंगलोंग दिमा हासाओ ऑटोनोमस स्टेट डिमांड कमेटी के लीडरशिप में हम दिमासा स्टूडेंट्स यूनियन, डीएसयू, केएसए और दिमा हासाओ और कार्बी आंगलोंग के विभिन्न ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से आज दिल्ली जंतर मंतर पे आके हमारे जो बरसों से जो संवैधानिक जो अधिकार है, आर्टिकल 244(A), जिसके तहत हमें असम के अंदर ही अलग एक राज्य गठन करने की जो प्रावधान है, और उसके बारे में हम लोग आज यहाँ पे धरने दिए हैं। New Delhi pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.